बहुत अच्छो लागतो थो। बचपन में जद हमारे, हमारी दादी, आज से थोड़ा समय पहला दादी ना, मामा जी घर जाता तो नानी ना पुराना केणी किस्सा की की के अन हमारी पीठ पे थपथपई के, हमारा छोटा छोटा से हल्का हल्का सहलई के, खुंजाली के न सोवाड़ती थी। पहला का जमाना में ये काम ना बहुत होता था और पहला का बच्चा ना का बहुत आनंद आता था। यानी उनकी दादी और नानी को जो प्यार मिलतो थो, वो तो अनमोल थो। और हमारी दादी, हमारी नानी हमारा मजा लेने का लिए हमारे जद उना समय में यूं कहती, "बेटा, बड़ो हुईन दो चोंटी वाली लाड़ी लावगो।" अने हमारे भीतर से आसा लड्डू फूटता, मन में आसा लड्डू फूटता, अन फिर भी धीरे से एक बार वो टपूरियो करती, "क्यों लावगो नी नाना, दो चोंटी वाली लाड़ी लावगो नी?" अन मतलब है नी, रोम रोम पुलकित हुई जातो ना, असा मजा आता। अन कि हाँ, लावां, दो चोंटी वाली लाड़ी लावां। पर अब दादी भी म्हारी तो खैर निकली गई, परलोक गमन हुई गयो। म्हारी नानी भी म्हारी परलोक सिधारी गई। अन वी वहाँ ऊपर से जब देखती होगी कि म्हार छोरा का तो बापड़ा ना का एक चोंटी वाली ना ना नेठो है नी, हैरान करी लाख्या है। गोपा की साड़ी, अन मैचिंग कंगन ने, मैचिंग ब्लाउज ने, मैचिंग चप्पल, तो दो चोंटी वाली अगर यो सही में जो लिया तो, तो फिर इका कई हवाल होता, इका कई हालत होती। यो देखी देखी भी तो यूं ज खुश होगी कि "अच्छो रे, यो तो एक चोंटी वाली लायो, दो चोंटी वाली का भाते नहीं पड़ियो।" सब मित्र हुण के इंदर पटेल को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।